A l'escòla dau borg, sèm cinc espanhòus, tots filhs de milicians que fan los obrièrs agricaus. Quò es una classa unenca emb dau mainatge de tots los atges. Lo mai vièlh, quò es ieu. A 12 ans, auriá pogut anar au collègi, mas sèi tròp maissant en francés. Quò me balha enuèg. Las chadièras son tròp pitiòtas, las taulas son tròp pitiòtas. Las chançons son bestiaròlas, los juècs un pauc nècis. La màger part dau temps gribolhe çò que vege per la fenèstra, la cort trelissada emb la cirièr mòrta l'ivèrn, la jaça que tuta au carrèu e minja lo matin. Lo mèstre s'apròcha de ieu. Qu'es que fabrica? Mon casèrn es cubèrt de dessins e brèissant ma conjugason nonmàs començada, mon poèma mau aprengut. Quò fai despièch, me carra pas, mas quò es subrebèu. Antonio o la Resisténcia es un libre de Valentine Goby que parla d'una familha espanhòla durant la Retirada que part en França per evitar lo franquisme. Se tròban dins un camp de refugiats que se tròba a Argelès-sur-Mer. E la familha fai tot per tornar trobar lor pair que es partit combatre per la Republica. Queu libre l'ai legit d'abòrd en classa, avèm legit un pauc lo debut, e après l'ai chabat a la maison. L'ai chausit per descubrir un pauc l'istòria de la Retirada. E l'ai me plau perque es facil de legir e de comprene, enfin, explica ben quela periòda de l'istòria.